খুব বেশি পেটো লাগছে, টেকাও কম, অউ দোকানো খাইলাই। দেখি, তরকারি ছোট মাছ থাকলে খাইলিমু। ও বা মাজন, ভাত খাইতাম আছলাম, তরকারি কিতা আছে বা? আছে ভাই, সব ধরনের আইটেম আছে। আমি একলা খাইতাম বা, দাম কত রাখবায়? বেশি দাম নাই ভাই, 150 টেকা করি রাখিয়াম। 150 টেকা নি? জি অয় ভাই, ভাত ডাইল আনলিমিটেড ফ্রি, আপনে পেট চুক্তি খাইতে পারবা 150 টেকা। ভাই, আমার রেস্টুরেন্টো একবার আইলে বারবার মানুষ আয়। আচ্ছা আচ্ছা, বুঝছি, তে সকাল দিলাও আমারে। ঠিক আছে ভাই, অউ সামনে টেবিলো বইয়া আপনে। ওই ওই মাজন, বইরাম। যে মোটা হোটেল ইখান রে ওয়া, যে সুন্দর হোটেল করছে রে ও। ওই বেটান, কই গেলায় রে? বাইরে ভাত দেও না কেনে সকাল? জি মাজন, দেখছি, দিরাম দিরাম। চাইয়া দেখো, আইয়াউ পাগল অইগেছে বেটা, কয় টেকা যে খাইবো। ইনো কেউ নাই নি বা? অউ দেখিয়ারা। ও বা মুরব্বি, অউ নউক্কা প্লেট আর গ্লাস, ভাত আনিয়া দিরাম আমি। একটু সকাল আনো রে বা, আর সালাদ আনিও। জি অয়, জি অয়, আনিলাইরাম। ইয়া মালিক, পেটর ভুকে রোগ অউক, সিরিলি রাখির মিয়ে। ও বা মুরব্বি, অউ লউক্কা ভাত, অউ লউক্কা সালাদ, আর ডাইল, আর তরকারি কিতা দিতাম? তুমার মাজনরে বা কওয়া আছে, যাও। মাজনরে কওয়া আছে নি? ওই, ওই। সব তো দেখি মাজনর লগে মাতি আইছইন, তে আর আমারে রাখলো কিতার লাগি মাজনে? না না, বাচ্চা ইটা লইয়া রাখি, আইয়া আলু তরকারি লইয়া খাইলে। ইশ, একটা ভাত পড়ি গেছে রে বা, অউ ভাতর লাগি কত কষ্ট। আইজ মুরব্বিরে হাজমা তরকারি খাওয়াইমু, যাইতে মনো কয় আমারে বকশিস দিবা বেশি করি। অউ লও বা মুরব্বি, মাংসর তরকারি, আর কিছু লাগলে ডাক দিও। আচ্ছা আচ্ছা, লাগলে কইমু নে। বিষয়টা বুঝলাম না রে বা। মাজনে কইলো 150 টেকা দি পেট চুক্তি খাইতাম ভাত। ই বেটায় দেখি সারা বলর তরকারি আনিয়া দিলাইলো। ইগুন তো আমি একলা খাইতাম পারতাম না। না না, ইগুন এক কাম করি, বেগো ভরি দেই, বাড়িত নিয়া হুরুতা মুরুতা লইয়া বইয়া খাইমু নে। ওই বেটান, কই গেলায় রে? বেটা বেগো কিতা হারায়, দেখো জান ফট করি। দেখিয়ার মাজন। ওই মিয়া, ওই মিয়া, বেগো তরকারি লইলাও কিতার লাগি, হ্যাঁ? দূর বেটা, তোর মাজনে কইছে 150 টেকা দি পেট চুক্তি একবারে ভাত খাইতাম। তুই অত তরকারি দিছস, দেখছস কিতা ফালাইতাম নি? অতার লাগি বেগো লইরা। দূর মিয়া, ইতা ফাগলাই মাতো নি? ইতা এক পিস করি খাইন। দেখি, তুমি অবায় আও, মাজনর গেছে আও। দেখি চাইন মাজনর গেছে কিতা কইছো। অবায় আও, অবায় আও মিয়া। দেখি অখান মাজনর টাইন কও চাইন। ও বা মাজন, বেটায় সারা বেগো ভরি দের তরকারি, তুমি বুলে কইয়া দিছো। কিতা বা তুমার সমস্যা? ও বা মাজন, তুমি কইছো না নি বা 150 টেকা দি পেট চুক্তি ভাত খাইতাম? তুমার ফুয়ায় নি আমারে সারা বল নিয়া দিলাইছে তরকারি। অখন তরকারি দেখছস কিতা আমি ফালাইতাম নি? অউ আমি বেগো ভরতাম। তুমার ফুয়ায় দেখি আমারে কুদায় আবার। ওই মিয়া, 150 টেকা কইছি তুমারে এক পিস, আর ভাত ডাইল আনলিমিটেড ফ্রি। সারা বল লইয়া দিতায় কিনি তুমি? যাও মিয়া, আমার হোটেল দেখি, আমার ইনো আর খাওয়া লাগতো না। বিষয়টা বুঝলাম না, খাওয়া থামাইবার সময় দেখলাম যে বালা মাতলে, অখন দেখি কুদাইয়া কাদাইয়া দিলে।